Ang nelo, Hamren chepeklarji, kapemeji aphan ke, Team Karbi Anglong, Amarsing Tisso ajak phukan nelo. Dai nanglitum, Hamren nangje non larpo, ningkan isi angbong. Lasi dai nanglitum, Hemprek pen chenglo, kachingthur amo, isi isi pen, Socheng pen chenglo, Karbi Anglong atok ado, re-election dokokji, pachobei ve dai nanglitum. Election campaign bang bomlo. Election mane, ilitum ke election ke, ke ningkan pho pu longjat election tame, rat atum si kangkrung, kangvai. Asike, sino chinilo. Kimi kaheno ke rat si munthilo, rat si lake kopipi asai angdeng klem aklem klem arat si lake matha parsiklo. Lasi non kevangji niphai, jangmi po chiklo niphai, 26 arni ke BJP a party pen kethoidun, Amarsing Tisso aphansi ongdung pen a vote pehai ponpo pusi pini Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao arat atum kamunthi parsiklo, lasi laso ateng pensi haiji ma pusi neli matha, itum ahirjume nangpi itum, itum mun itum aphan nangkachito, nangkachitodun. Laso ateng pen pulote ongdung a vote pen Amarsing Tisso lakh 3 se kehaiji a vote longji ma pusi neli mati, lakh 4 mandet tahai he. Te nelitum nangtum arjulong meeting along tin ta Hemprek ta othip, border ta othip, apela kaprek kaprek kachingthur asai angdeng ta Team Karbi Anglong mate BJP party ke othip. Nangtum chinilo ke lake. Lasi laso rat atum kamatha, kamunthi ateng pen pulote non phong kevangji election ke lakh 4 sose kehaidet a vote longji ma pusi neli kamatha. Mun itum ahirjume nangpilo. Choklo bo. Sir, Hamren along la divider matu ka Lahai si ta cheng longpo, lahai chengpo. Nang theklongpo lake. Theklong mom si mun itum ahirjume nangpilo mati. Kalima la. Mungkin la 200 bedded civil hospital. Lata matu non nang election aphi pen non nangpipo.